Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун тӧролэн резиденцияз тужгес усто дышетӥсьёсты люкаллязы. Александр Соловьёв сӥлы кариз Россиысь усто дышетӥсь ним басьтэмъёсты но Удмуртиысь адӟем карымон тодон-валан сётӥсьёсты. Сӥлы каремъёс пӧлын вал Кузебай Герд нимо гимназиысь дышетӥсь Ольга Петрова но. Кыкетӥ арзэ ини та премиез басьто ватсаса тодон-валан сётонъя педагогъёс но. Туннэ буре вайизы Уйпал Кавказын бырем Удмуртиысь полицейскойёсты. Туала ожъёсысь улэпен бертымтэослы сӥзем синпелетэ Константин Абрамовлэсь но Пётр Шиховлэсь нимъёссэс пыртӥзы. Туннэ Элькун тӧролэн резиденцияз шаерысь тужгес усто дышетӥсьёсты люказы. Александр Соловьёв сӥлы кариз Россиысь усто дышетӥсь ним басьтэмъёсты но Удмуртиысь удысазы адӟем карымон ӧнерчиосты. Сьӧлта ёросысь Гопгурт школаысь технологиен дышетӥсьлэн Геннадий Шубинлэн ужан сюресэз школаысеныз кутскиз. Колхозысь механик удыссэ дышетонлы воштӥз. Туннэ со Россиысь тужгес усто дышетӥсь нимез нуллэ. Школалы, наверно, мой со как бы бадӟым признание, что школамы милям урод ӧвӧл. Со сётэ пиналъёслы знание вставить, это, и вот, наверно, вот в первую очередь. Школа бӧрсьы соос, это, уверенно пыро мукет всякой технический вузъёсы. Туэ тужгес усто дышетӥсь нимез Удмуртиысь 113 адями басьтӥз. Со пӧлысь 13-ез Россиысь усто дышетӥсьёс пӧлы пыремын. Соослэн тыршемзы улсын дышетон удысын азинсконъёс но адӟем карымон. Озьы ик шаерысьтымы куатез школа Россиысь тужгес устоосыз радын. Нош 11 дышетсконниос Россиысь усто гурт школаос пӧлын. Ужамъя уж кельше шуод-а, мар-а? Али но кельше, азьвыл но кельше вал. Азьвыл, первый аръёсы дышетыкум ветлӥсько вал университетэ, юало вал, кыӵе мылкыдын ужаськоды шуса но. Кельше шуса верасько но, соос туж паймо вал одӥг адями, кудӥз кельше шуыны быгатэ школаысь уже шуса, дышетӥсьёсы паймо вал университетысь. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв люкаськемъёслы выль вормонъёс сӥзиз. Соин ӵош элькун тӧрлык ласянь дышетӥсьлэн ужезлэсь данзэ будэтонлы саклык висъяськоз. Умоесь воштӥськонъёс луозы уждунзэс будэтон ласянь но, оскытӥз со. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун тӧролэн резиденцияз сӥлы карем дышетӥсьёс пӧлын вал туннэ Кузебай Герд нимо гимназиысь дышетӥсь Ольга Петрова но. Кыкетӥ арзэ ини премия басьто ватсаса тодон-валан сётонъя педагогъёс но. Чапак та удысын мылысь-кыдысь но ужзэ яратыса тырше та ӧнерчи. Ольга Петрова вить ар талэсь азьвыл гинэ Кузебай Герд нимо гимназие вуиз. Со дырозь журналистикаен тыршем ӧнерчиез нылпиосын ужан удысэ улон ачиз вуттӥз. Ольга Анатольевна азьвыл ӧнерезъя басьтэм опытсэ но педагогикая тодон-валанзэ герӟаса, пиналъёсын ужан борды гижысь-пиньысь басьтӥськиз. Озьы гимназиын кылдӥз нылпиослэн уморто медиацентрзы. Ольга Анатольевна вить ар талэсь азьло татчы лыктыкуз, номыре но ми сое ум быгатӥське вал, и нырысетӥез, ужаны кутскыкуз, малы со милемыз дышетыны кутскиз, со интервью басьтыны. И али валасько, вить ар ортчыса, кыӵе ке но вот сыӵе быгатонлыкъёсмы кылдӥзы ини котькудмылэн. Кык-а, куинь-а, вить ар татын дышетскыса Ольга Анатольевна дорын, кышкыт ӧвӧл вераськыны нырысетӥ классын дышетскисен но. И кыӵе ке но бадӟым кивалтӥсьёс дорын сыӵе валаса мынӥськод, что котькуд адямиен вераськыны, солэсь кыӵе ке информация басьтыны луэ шуса. Журналистъёсты дасян ужпум азям уг пуктӥськы, шуэ Ольга Анатольевна. Валтӥсез — нылпиослы усьтӥськыны юрттон. Озьы пиналъёслэсь мылкыдзэс валаса, огкылысь тыршо радиоверанъёс дасян бордын. Со улсын нылпиослэсь ачим но дышетскисько, шуэ. Соос сямен ик пуш ласянь чылкыт, лякыт луиськод, вылез, тодмотэмез борды кыстӥськиськод. Со нылпиосты усьтыны быгатэ, сюлмысь со тырше, и соин ик солэн, шуом, педагогической тодон-валанэз но, но адями сямен учкемез улон шоры, сыӵе туж паськыт сюлмыз юрттэ нылпиосты умой сюресэ поттыны, ӟеч сюресэ поттыны и будыны соосты. Уморто радиоын тыршем сяна, Ольга Анатольевна гимназиын литературая кружокъёс нуэ. Солэн кылбуръёсын кык бичетэз потэмын. Валамон, кылбурчиен синмысь синме вераськон пиналъёсыз бурдъя. Кызьы шуо, шунды улын котькудӥз аслэсьтыз интызэ утчаны кулэ, шедьтыны кулэ. Мон малпасько, гимназилэн липет улаз мон озьы ик аслэсьтым интыме шедьтӥ. Шӧдӥсько гажамзэс, шӧдӥсько вазиськемзэс, шӧдӥсько, мо соослы кулэ шуса, мо соослы юрттэт сётыны быгатӥсько шуса. Уморто радиоын тыршись пиналъёслэсь ужъёссэс «Удмурт арнялы» быдэ кылзыны луэ «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын. Дышетӥсьлэн нуналэзлы сӥзем радиоверанзы туннэ чузъяськоз. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетӥсьёсты сӥлы каризы туннэ Ижкарысь «Аксион» культура дворецын но. Отын дышетӥсьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрад ортчиз. Ижкаре люкаськылӥзы вань ёросъёсысь но каръёсысь калыклы тодон-валан сётон удысын тыршисьёс. Огдыре быдэс зал тыр дышетӥсьёсты адӟыны луэ араз одӥг пол гинэ. Туннэ вань пальпотонъёс, шуныт кылъёс но сяськаос соос понна. Люкаськемъёслы ӟечкылан кылъёсын вазиськиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Со шумпотэмзэ вераз дышетӥсьлэн шоро-куспо арлыдэз егитгес луэ шуыса. Кылсярысь, туэ гинэ 380-лэсь уно пинал дышетӥсьёс школаосы лыктӥзы. Ӧнер нуналзы азьын тросэз педагогъёс кун но элькун данъетъёсын, тау каронъёсын пусъемын. Туннэ буре вайизы Уйпал Кавказын бырем Удмуртиысь полицейскойёсты. Туала ожъёсысь улэпен бертымтэослы сӥзем синпелетэ Константин Абрамовлэсь но Пётр Шиховлэсь нимъёссэс пыртӥзы. Кыкназы ик катрадлыкез утисьёс Дагестанын быризы. Константин Абрамовлэн но Пётр Шиховлэн кыкназылэн ик кузпалъёссы пал кылизы, нош пиналъёссы атайёстэк. Константин Абрамов кылем арын Дагестанысь Буйнакск кар вӧзын ожмаськон дыръя быриз. Пётр Шихов кылем ар пумын сӧсырмиз но утьыны полицейскоез ӧз быгатэ. Кыкназы ик полицейскойёс быремзы бере Мужестволэн орденэныз пусъемын. Дыр ортчиз ни ке но, чыжы-выжыоссы пиоссэс али ке но синкылиостэк тодазы вайыны уг быгато. Шофёром ужай мон, но весь со колёсо вылын будӥз. Школаез быдтӥз, армие ветлӥз. Советин армиысь бертэм бераз кариськиз милицие ужаны. Ужаз тани одӥгез командирез, тоже одӥгез ми бордын будӥз, ответственный майор, тоже Дагестанэ кошкемын. Ну, секыт тоже вераны, кытчы пырод. Элькунысь полицейскойёс ӵош ужась эшъёссэс уг вунэто. Котькуд бырем ожгарчилэн семьяезлы быдэн патер висъямын, кунэн чаклам коньдон сётэмын. Со сяна катрадлыкез утисьёс асьсэос куспын нимаз уксё бичазы на. Котькуд ветеран будӥсь пиналъёслы валэктыны тырше: ож ноку но умойзэ уг вайы. Тросэз полицейскойёс нылпиослы атыкай музъемез гажаны мылкыд пыӵатонлы сӥзем ужрадъёсы пырисько, кенешонъёс, пумиськонъёс ортчытъяло. Медам вунэтэ: адямилэн улонэзлэсь дуноез та дуннеын ӧвӧл. Со али таӵе вакытын, со особенно пиналъёслы, уг валало, уг тодо ни, сразу серекъяса гинэ со святой кылъёсыз мыскыл каро. Локальной ожъёсын бырем солдатъёслы сӥзем синпелетын 200-лэсь уно нимъёс гожтэмын. Отын ик Афганистанын, Чечняын, Дагестанын но мукет кунъёсысь ожмаськонъёсын улонзэс сётэмъёслэн нимтулъёссы. Та радъёс азьланяз медам ни будэ вал, шуо кивалтӥсьёс. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь кун автоинспекция водительёсты юэмлы эскеронзэ азьланьтэ. Паниярчиос азе руль сьӧрын кудӟем йырын ветлӥсь, правотэк но правозэс талам водительёсты шараян ужпум пуктэмын. Кудӟем йырын руль сьӧры пуксем понна 30 сюрс манет штраф чакламын, озьы ик кык арлы правотэк кыльыны луэ. Но таӵе учыръёс шаерамы уг кулэсмо. Шӧмаськемъёсын сэрен туэ ар кутсконысен сюресъёс вылын 76 шуттэм учыръёс луизы. Уно адями быриз, озьы ик тросэз сӧсырмыны шедиз. Соин кун автоинспекция калыклы вазиське: кудӟем водительёсты синйылтӥды ке, полицие жингыртэ. Угось соос сюресъёс вылын мукет мынӥсь-ветлӥсьёслы кышкытлык вайо. Москваысь кун филармонилэн Чайковский нимо залысьтыз концертъёсты табере шоркаре вуылытэк но учкыны луоз. Онлайн-концертъёсты учкыны луонлык кылдӥз Удмурт кун филармониын видеопроекторъёс пуктэмен. Али та видеопроекторъёс сцена вылын мынӥсь концертэз возьмато. Залысь сьӧрлось радъёсын пукись учкисьёс озьы артистъёсты, крезьгурасьёсты матынгес учкыны быгато. Нош сезон ӵоже соос пыр Москваысь 25 онлайн-концертъёсты учкыны луоз. Ваньмыз со учкись-кылзӥсьлэсь куронъёссэ лыдэ басьтыса лэсьтэмын. Но матысь дыре концертъёсты учкыны луонлыкъёс эшшо но паськыталозы. Министр здравоохранениен вераськыса, ми радъялом, ну, по возможности, конечно, радъялом ужрад, мед дом престарелых, дом инвалидов, больницаосын мед луоз луонлык учкыны асьмелэсь концертъёсмес, потатэк асьме залэ. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь «Тугоко» калык театр Россия конкурсысь нырысетӥ степенё дипломен бертӥз. Иваново улосысь Вичуга карын гуртъёсысь театр коллективъёслэн «Театральные встречи в провинции» нимо Россия фестивальзы ортчиз. Отчы 15 улосвылъёсысь коллективъёс пыриськизы. Ваньзэ валзэ 17 спектакль возьматэмын вал. Бобья-Учаысь артистъёс отын Нина Семёновалэн пьесаезъя пуктэм «Сизьым тусьты но сизьым пуньы» ужзэс пуктӥзы. Ну, вераны кулэ соку ик, гуртысь, деревняысь театръёссы ми гинэ вал. А мукетъёсыз то ёрос культура юртъёсысь, то вообще городысь. Только одӥг коллектив вал копак начак гуртысь гинэ. Ми тани асьмеос удмурт кылын пуктӥм ке, ми сяна осетинецъёс тоже асьсэ кылын пуктӥзы, а мукетъёсыз ваньмыз ӟуч кылын. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Учаысь «Тугоко» калык театр 45 ар ӵоже ини учкисьёссэ тунсыко спектакльёсыныз паймытъя. Пичи Пургаысь гуртъёсы сяна артистъёс вуыло шаерысьтымы мукет ёросъёсы но. Котькытын ик соосты кужмо кичабонъёсын пумитало. Ӵуказе Ижкарысь ипподромын гурт ваньбурен вузкаронъя ярмарка ортчоз. Со арлы быдэ радъяськылэ гурт удысын но гурт ваньбурлэсь сиён-юон поттон удысын тыршисьёслэн нуналзылы сӥзьыса. Сӥзьыл ярмаркаез радъян сяме пыӵаз ини. Отчы ваньмыз сямен ёросъёсысь гуртоос вуыло, гужем ӵоже будэтэм ваньбурзэс вайо. Бакча сиёнъёс, емышъёс, чорыг, чечы, ваньмыз, мае будэто шаерамы. Ярмаркалы праздник мылкыд пыӵатон вылысь со кырӟан-эктонъёсын радъяське. Вузкарисьёсты но басьяськисьёсты шулдырто ёросъёсысь артистъёс. Ӧнерчиос верамъя, таӵе ужрадъёс гуртоос понна шӧдскымон юрттэт сёто, угось мултэсэн поттэм ваньбурзэс вузаны туннэ капчи ӧвӧл. Туннэ пальпотонъя калык куспо нунал пусйиське коньывуон толэзьлэн нырысетӥ удмурт арняяз. Праздник меӵак герӟаськемын Америкаысь суредасьлэн Харви Беллулэн нимыныз. 1963-тӥ арын со одӥг компанилэн куремезъя логотип суредаз. Туннэ та пусэз адӟыса, котькин меӵак вералоз: со смайлик. Озьы огшоры суредэныз художник тодмо луиз. Кылем даурлэн пумаз солэн кичӧлтэмезъя ик та праздник но радъяськыны кутскиз. Пальпотонлэн нуналэз со умой мылкыдлэн праздникез. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты пальпотонэн но умой мылкыдэн мед ортчозы. Учке милемыз вордӥськонэ ӵукна, иворъёсын сюжетмы эфире потоз 6 час но 30 минутэ но 8 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.